مہربانی سائیں، کل آن بھاز بھاز مہربانی۔ افضل صاحب نا دا کلچر ڈے نا پروگرام ءِ ہرا ارینج کرے، کل دا ہشتمیکو پروگرام ءِ شاید، 2019 آن نن شروع کرین تا 2026 ٹی، اینو 26 نا ہشتمیکو پروگرام ءِ۔ اینو ایلم جوان تینا خیالات آ اظہار ءِ کریر، پازیٹیو بھی کریر، کس کس نیگیٹیو بھی کریر۔ ہیت آک بھاز ءُ۔ ہیت آتے اخہ ودائفون، ہموخہ ودور۔ براہوئی ءِ اخہ نقصان براہوئی تسنے، کس قوم اس تتنے۔ گڑا وڈیرا نا صورت اٹی یا بیوروکریٹ نا صورت اٹی۔ انتئے کہ بیوروکریٹ آک ننا سرکل آن پیش تمسا کارہ۔ اینو براہوئیک ننے وڈیراک سادہ سمجھرہ، ننے ہتیرہ تینا انت ٹی، ہیت آتے ٹی مس گائیڈ کیرہ، گڑا ننے الیرہ۔ براہوئی داڑے مرے، سندھ ٹی مرے یا بلوچستان ٹی مرے، ہر ہڑتوم آ جاگہ غا بے وس ءِ، مزور ءِ۔ ننا بدقسمتی ہندادے کہ سندھ ٹی نن تینے مینگل پانہ، ساسولی پانہ، مامشئی پانہ، پر اوہم پاپنہ کہ نن محمد اسماعیل مامشئی بروئی، بروئی تینے نن تہ تینے پاپنہ۔ تینا انتے کہ ننے آن سنگت آک ہرفرہ کہ بابا مینگل براہوئی ءِ، بزنجو براہوئی ءِ، ساسولی براہوئی ءِ، بھاز قوم آتے خبر اف سندھ ئنا کہ دا براہوئی ءُ یا بلوچ ءُ۔ کنا عرض ہندادے کہ ہرا بندغ تینا جیکنے عبیداللہ پندرانی ءِ تہ براہوئی ءِ پچار اوٹی اوار کے۔ بس ہیت آک تہ بھاز ءُ، مست ئنا گپ آک ءُ۔ نن داڑے 78 ٹی یونیورسٹی ٹی بسن، بھاز ڈکھیا وخت ئس، غریبی ئس۔ افضل صاحب نا نن ہمت ءِ، جرأت ءِ خنیوہ، ہمے ہیت آک شاد صاحب نا ننے ہمے ہیت آک یاد مریرہ، ہمے ننے اوتا جذبو یاد بریکہ۔ یقین کیسہ کنا روم ہیڈ کوارٹر ئسک، ہرا براہوئی بسکہ، ای اودے ویلکم کریٹہ، ہیڈ کوارٹر کنتو خاچاکہ، مطلب اودے اکوموڈیٹ کرینہ، جاگہ اسکان اودے کمرو روم بتوکہ۔ گڑا انجینئرنگ نا اس مسکہ، جیکنے انجینئرنگ نا اسٹوڈنٹ اس یا سندھ یونیورسٹی نا، افضل صاحب ءِ خبر ءِ۔ ہمو غریبی ٹی سجو سندھ ٹی نن ہر ضلع ٹی نن ممبر جوڑ کرینہ۔ اے ہندا امید ٹی اس کہ اسہ دے اسہ براہوئی تینا اسہ جوان مقام اسے آ پہنچو، ہمونا صورت ٹی نن خننہ، نم کل معزز آ بندغ آک کل اوار۔ ودے کہ داسہ ٹائم بھی بھاز مسنے، ہیت تہ بھاز ءِ، پچاری ٹی کنے تسر افضل صاحب آ موقع۔ ای خاص کر دا مسنے پروگرام، اسپیچ کپرہ، انتئے کہ وخت ننے آن ہندنو مریک، ہیت مریک ہرا کینہ، ہیت اس کینہ، ہموڑا کسے دل آزاری مریک۔ تو بس ہندا تے نما کل ئنا مہربانی بسرے دا پروگرام ٹی، کل ئے مبارک مرے کلچر ڈے۔ اے ہمیشہ کلچر ڈے آ، کلچر ڈے آ ثقافت آ ہیت کبو۔ کلچر ڈے ٹی انت انت بریک؟ کلچر انتے پارہ؟ نم تو ہرا ایجوکیٹڈ بندغ آتے اوتے خبر ءِ کلچر انتے۔ انگریزی ءُ لفظ اسے، پر ایلو غریب آتے تے خبر اف کہ کلچر انت اسے، انت ننے کروئی ءِ۔ بہرحال، مونی کہ ہندا گڑا نا خیال ءِ کبو کہ کلچر ڈے مرے، کلچر ڈے نا ٹاپک آ ہیت کبو۔ اگہ پین مسئلو ارے تو او کہ ننا معزز آ بندغ آک اریر، عبیداللہ صاحب ءِ، داد محمد صاحب ءِ، ارشاد صاحب ءِ، ایلو کہ براہوئی تا ہزار دا مسئلو ختم مفرور۔ قبر اسکان بندغ ہنو ہندا مسلوک ہمون پیہو نا رند اٹ مرورک۔ کل انا مہربانی، بھاز بھاز مہربانی۔